तब राजू बाबा, इन्ना जे मीटिंग रहचा, मासिक मीटिंग, मासिक मीटिंग नू जे रुइदासगढ़ काना रई, अदी पाती नू एन्देर कत्था मंजा? कत्था नू ओरका, रोहतासगढ़ वाला नलख जमा मनो होले मनो, और मा मनो होले मा मनो। का से? हाँ, हाँ। हैं? कहाँ से मनो? वहाँ बस रओ, बस खन रओ था, लेकर से। लेकर से। चार गो। ओए, गाँव का तो हम लोग जमा। हाँ, बात है। अपनी आशीर्वाद वचन, टीचर्स, तो नाम धर्मवीर बाबस गे जय धर्म बअत, आशीर्वाद बओत। अरा चाँड़े धर्म अरा समाजन मेच्छा परदन नेगन बार जय धर्म बओत। जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे। तब राजू बाबा, इन्ना जे मीटिंग रहचा, मासिक मीटिंग, अइय्या एन तो रआ पोलकन, एंग्है नलख नू चेल केरका रहचकन दूसरा पद्दा। तो मासिक मीटिंग नू जे रुइदासगढ़ काना रई, अदी ही पाती नू एन्देर कत्था मंजा? हाँ, बाबा, इन्ना अदी हिम पाती नू कत्था मंजा कि 13 अप्रैल उल्ला इसन मासिक बैठक मनो। अच्छा, मासिक बैठक। हाँ। हाँ, मासिक बैठक मनो। और अइय्यम एड़पा ती तैयार मनर की मासिक बैठक बरना रई। और सांझ बरिस लेक 14 तारीख गे मने रवाना मन्ना काना रई। 14 तारीख उल्ला मासिक बैठक हिके? 13 तारीख उल्ला मासिक बैठक रई, तो 13 तारीख उल्ला हूँ दिम उल्ला काना रई? 13 तारीख उल्ला सांझ बारी काना हिके। 13 तारीख उल्ला सांझ बारी काना? हाँ। सांझ बारी काना हिके। हाँ। सांझ बारी काना हिके। और 13 तारीख उल्ला सांझ बारी काना हिके? हाँ। और इस्ते 13 तारीख उल्ला सांझ बारी उरखोर? हाँ। और ठीक रई। और पैसा कौड़ी ही एन्दा उल्ला जमा नन्ना ही? हाँ। फिक्स रई? मने 10 दिन पहले, 13 तारीख ती पहले, मने 10 दिन। अच्छा। पहले तक मने ये जमा नन्ना चीना अकय चाड़ हिके? हाँ। हाँ, मने 3 तारीख तक मने पूरा फुल मने जमा मन्ना काना हिके। अच्छा। हाँ, ताकि गाड़ी ही मने बुकिंग नना गे सुविधा मनो, असुविधा मल मनो, होरमर गे मने सफल सफल 13 तारीख उल्ला बरओर, एड़पा ती तैयार मनोर कालो, से मने मासिक बैठक मनो कालो, फिर ई लेखा नू मने मासिक बैठक खतम मंजका ही ख़ोख़ा, ओनर मोखर की उरखना काना हिके। और समय समय ती ने ने पैसा चिओर आर गे खबर ख़क्खरते रओ? हाँ, हाँ, खबर ख़क्खरते रओ। हाँ। और इय्या मेन काना ही मेन उद्देश्य एन्दरा हिके? मेन उद्देश्य नू मने धर्मन तेंगना हिके और धर्म ही कुछ मने अखड़ा हूँ एरना हिके। अखड़ा एसन रहचा या रोहतासगढ़ ही चाली रहचा अदिम अखड़ा हिके या मने कुछ बस्ती तरा रई अखड़ा, अदिन हूँ बिद्दना एरना की असला पंचर ती मेन्ना हिके। ताकि नम्है कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा तर गे स्पष्ट लग्गो कालो कि मने रोहतासगढ़ नू राजा नम्हैर असानिम चाली नू अखड़ा कमअर की अइय्यम करम सेवा, मने राजन सेवा ननालियर। इदी ही मतलब हिके का धर्मवीर जे समिति रई अदिन। हाँ। आ समिति खोज ननाली का एका बेसे नन्ना रई नम्है समाज नू, एका बेसे और धर्मवीर समिति ही विस्तार नन्ना रई, इदी ही पाती नू हूँ काल तारीख। हाँ, हाँ, मने ओंघा तनिम जकते मनो कालो। अच्छा। मने समाज ही बिद्दना हूँ मनो और नम्है धर्मवीर सरना समाजन हूँ मने तेंगना मनो और नम्है धर्मवीर समाज ही रीति रिवाजन हूँ तेंगना हिके। नम्है एका बेड़ा नू एका मने नम्है धर्मवीर सरना मनानर, अदिन हूँ तेंगना हिके। और नम्है मने एकासे नम्है राजार मने सच्चाई नू रहचर और रोहतासगढ़ नू स्थापना नंजर और अक्कुन गूटी आद मने रोहतासगढ़ मने ठीक ठाक ही रई। अदिन हुरमिन एरना खोजना की नम्है आलारिन तेंगना हिके और जगाबअना हिके। जगाबअना हिके। हाँ। इदी ही मतलब मनाली, काना ही एथराली। हाँ। का नीम धर्मवीर सरना धर्म ही उद्देश्य या समाज ही उद्देश्य होआ गे कालादर और अदी ही उद्देश्यन बीड़ओर, एन्ने। हाँ। लिखेंगे तो बुझारआली। हाँ, हाँ, एन्नेम हिके। हाँ, मने एन्नेम हिके कि नम्है पुरखा उर्मी नम्है मने नाम पुरखा ती बरचकी, हाँ, दबाने। सन रचका ती। हाँ। नाम अक्कुन आने के, इसन अक्कुन रअदत। तो अदिन नम्है अड्डन अदिन हन्नी। हाँ, पुरखर ही नम्है अड्डा आद रहचा। लगाबअना रई अदिन नम्है। असलन मने पूरा विस्तार रूप ती एरना हिके, जगाबअना हिके, नम्है आलर बेड़ार करन रअनर आरिन खोंड़ना हिके। और कालोर तो एन्दरा एन्दरा चिन्हा पहचान होअर की कालोर? नम्है धर्म ही ड्रेस हूँ, हन्नी होअना के, पाना पड़ार ओ लोटा होअना के। ड्रेस नू? हाँ, अपना वेशभूषा नम्है ख़ेंसो पंडरू, मने धोती साड़ी कुरना के काना मनो। यानी बाबा बगर, हाँ, धोती? धोती और कुर्ता। कुर्ता। और आयो बगर मने लाल पाड़ साड़ी। अच्छा। और मने कुर्ता अत्तोर का शर्ट अत्तोर? कुर्ता, कुर्ता, इदिन कुर्ता निम शर्ट और मने, अच्छा। हाँ, यानी कि मने शर्ट खलिता मला। खलिता मला। हाँ, खलिता नम्है ड्रेस मनली। अच्छा। खलिता मुन दूसर समाज ही हनी हेके। अच्छा। हाँ, हाँ। और? और अदी संगे नू मने अपन लोटा हूँ धरना मनो। लोटा हूँ, हाँ, लोटा, तीखिल हूँ। हाँ, तीखिल हूँ, नो जे भी नाम पूजा नू प्रसाद अरगादत, अदिन धरना मनो। और कोई पहचानी चिन्ह? और पहचान ही धर्म झंडा। धर्म झंडा, हाँ। यानी कि नौ पट्टी ही? हाँ, नौ पट्टी ही धर्म झंडा होअना के मने काना मनो। तब ना आलर चिन्होर कि मला, ईद, हाँ, नम्है धर्म झंडा चइल बरचा, अब इदिम नम्है के धर्म, और इदिम नम्है धर्म झंडा हेके, नाम बेड़ार कादत इन्दो उल्ला नू बअर की आरिन समझाना मनो और समझारओर की नम्है धर्म विकसित मनो। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय। जय। एतर बअर की ई कत्थन मुंजादन। जय धर्मे। जय। तो सुन लिए ना भाई लोग, रुइदासगढ़ जाने के लिए दिन टिप हो गया है। अगला महीना में 13 तारीख दिन बृहस्पतिवार को यहाँ से निकलेंगे और वहाँ पर जो भी हम लोग का आदमी है, उन लोग को समाज का, धर्म का उपदेश देंगे आगे बढ़ने के लिए, और अपना पूरा वेशभूषा के साथ जाएंगे। और किस तरह वहाँ पर मेन उद्देश्य है कि अपना धर्म को विकास करना है और समाज को, उसी के उद्देश्य से जा रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं, धर्मवीर सरना यात्रा। तो ठीक, और अगले व्लॉग में मिलेंगे। तब तक के लिए, अच्छा लगेगा मेरा चैनल तो लाइक, कॉमेंट, शेयर कर देना। बाई बाई।